ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓶꓼ ꓥꓳ ꓙꓱꓽ ꓗꓷ ꓝꓲ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓗꓷ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓳ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓥ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓛ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓲ ꓓꓴ ꓓꓳꓸ ꓤ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓥ ꓡ ꓐꓰ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓜꓶꓻ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓡꓳ ꓖꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓓꓳꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓐꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵꓽ ꓫꓵ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓚꓰꓼ ꓗꓷ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓤ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓐ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓡ ꓖꓶ ꓓꓰꓽ ꓪ ꓘꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓬꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓙꓽ ꓠꓲꓹ ꓗꓹ ꓘꓶ ꓒꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓢꓷꓸ ꓡ ꓝꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓜꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓽ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓕꓱ ꓡ ꓝꓲ ꓥ ꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓤ ꓕꓲ ꓑ ꓔꓬ ꓙ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓡꓰ ꓠ ꓡꓳ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓪꓴꓸ ꓗ ꓠꓲꓹ ꓫꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡ ꓞꓲ ꓥꓪ ꓧꓶ ꓛꓲ ꓔꓲ ꓙꓲ ꓟ ꓜꓳ꓿ ꓥꓪ ꓮ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓟ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓦꓲ ꓡꓳ ꓟ ꓒꓴ ꓢꓴ ꓥꓪ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓡ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓐꓱ ꓡꓰ ꓚꓰꓼ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓡꓯꓼ ꓗꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓔꓶ ꓙꓱ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓚꓰꓼ ꓟ ꓥ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓔꓶ ꓙꓱ ꓐꓱ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓗꓴꓷꓼ ꓐꓱ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓡꓯ ꓗꓴ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓐꓱ ꓚꓰꓼ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓰ ꓔꓲ ꓡꓳ ꓟ ꓣꓳ ꓚ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓣꓳ ꓬꓰ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓓꓳ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓘꓹ ꓓꓳ ꓞꓲ ꓗꓴ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓗꓳ ꓐꓳ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓦꓲ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓗꓳ ꓐꓳ ꓔ ꓛꓲ ꓡꓳ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓥ ꓬꓲ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓮ ꓗꓪ ꓕꓳ ꓡ ꓟꓴ ꓮ ꓟꓴ ꓬꓲ ꓗꓳꓸ ꓟꓶ ꓜꓲ ꓕꓯ ꓟ ꓣꓳ ꓗꓷ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓳ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓥ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓖꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓛꓲ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼˍ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓐꓱ ꓙꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓛꓲ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓤ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ ꓙꓽ ꓮꓽ ꓛꓬ ꓪꓽ ꓝꓲ ꓛꓱꓽˍ ꓞꓳ ꓘꓹ ꓑ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓙꓰ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓮꓸ ꓟꓴꓽ ꓕꓲ ꓘꓹ ꓞꓳꓹ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓟꓴꓽ ꓡꓰ ꓒꓶꓻ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼˍ ꓟ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓪꓴꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓧꓳꓽ ꓡ ꓠ ꓔ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓮꓸ ꓟꓴꓽ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓕꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓔ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓡ ꓥ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼˍ ꓐꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓮꓸ ꓟꓴꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓐ ꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓶ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓕ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓘꓹ ꓑ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓕꓽ ꓮꓸ ꓟꓴ ꓕꓳ ꓡꓳ ꓕꓳ ꓡ ꓟꓴ ꓕꓽ ꓘꓹ ꓞꓳ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓴ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓘꓹ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓜꓲꓼ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓗꓳꓸ ꓟꓶ ꓜꓲꓼ ꓟꓽ ꓠꓷꓹ ꓦꓴ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓘꓹ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪ ꓡ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓯ ꓒꓶꓻ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓪꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓪ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓢꓲ ꓐꓬꓱ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓳꓻ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓥ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ꓿ ꓪ ꓡ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓔꓯꓹ ꓔꓯꓹ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓗꓸ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓗꓹ ꓫꓵ ꓡ꓿ ꓮꓸ ꓟꓴꓽ ꓟ ꓔꓯꓹ ꓡꓳ꓿ ꓗꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓐꓶ ꓞꓶꓽ ꓐꓽ ꓞꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓬꓲ ꓮꓸ ꓟꓴꓽ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓘꓳꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓟꓴꓽ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓜꓲꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓗꓳꓸ ꓟꓶ ꓜꓲꓼ ꓟ ꓮꓸ ꓟꓴꓽ ꓟ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓜꓲꓽ ꓩꓴ ꓡ ꓕꓯ ꓘꓳ ꓟꓶ ꓡꓰꓳ꓿ ꓘꓳ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓜꓲꓽ ꓢꓲ ꓙꓱꓽ ꓢ ꓡꓱ ꓗꓪ ꓡꓱꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓤ ꓟꓬ ꓦꓶꓸ ꓙꓰ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓟꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓲ ꓢ ꓬꓯꓼ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓟꓬ ꓘꓴ ꓔꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓠꓴ ꓤ ꓐꓴ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓓꓳꓹ ꓟꓴ ꓗꓷ ꓡꓳ꓿ ꓦꓳ-ꓫꓸ-ꓠ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓶꓼ ꓙꓳ ꓝꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓓꓳꓹ ꓟꓴ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓢ ꓬꓯꓼ ꓥ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓚꓲ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓙꓽ ꓥ ꓟ ꓪ ꓔꓲ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓴꓸ ꓙꓲ ꓙꓲꓽ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓟꓬ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓓꓳꓹ ꓟꓴ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓓꓽ ꓟ ꓓꓳ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓴꓸ ꓙꓲ ꓙꓲꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓙꓽ ꓪ ꓟꓬ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡ ꓟ ꓪ ꓔꓲ ꓶ ꓙꓳ ꓫꓱ ꓙꓳ ꓝꓲ ꓐꓰ ꓞꓲ ꓗꓴꓸ ꓕꓱ ꓟ ꓢ ꓞꓲ ꓦꓰꓼ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓘꓳ ꓔꓱꓹ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓮ ꓟꓬꓹ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓽ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓔ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓘꓳ ꓥ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ ꓫꓵꓽ ꓗꓽ ꓠꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓐꓰ ꓔꓲ ꓡꓳꓸ ꓟꓳ꓿ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓐꓱ ꓬꓲ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓐꓱ ꓙꓲꓻ ꓢ ꓡꓱ ꓓꓽ ꓟ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓓꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙꓰˍ ꓕꓯ ꓚꓲ ꓚꓲ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼˍ ꓟ ꓙꓳ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳ꓿ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓬꓽ ꓝꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓰ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓲ ꓚ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓟꓴꓽ ꓕꓳ ꓡꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓬꓴ-ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓤ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓟꓴꓽ ꓕꓲ ꓘꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓒꓶꓻ ꓠꓬꓹ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓯꓳ꓾ ꓥ ꓮꓸ ꓟꓴꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔ ꓠꓲ ꓔꓯꓹ ꓬꓰ ꓥ ꓐꓯ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓔ꓿ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓡ ꓡ ꓐꓰ ꓔꓯꓹ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓐꓱ ꓶ꓾ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓫꓵꓽ ꓮꓸ ꓟꓴꓽ ꓕꓲ ꓘꓹ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓬ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓠꓲꓹ ꓡꓱˍ ꓟ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓡꓳˍ ꓟ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ꓿ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓐꓱ ꓶ꓾ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓡꓳˍ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓒ ꓐꓲ ꓐꓰ ꓙꓳ꓿ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓟꓬ ꓛꓲ ꓙꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓲ ꓓꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓔꓶꓸ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓔꓶꓸ ꓟꓽ ꓫꓱꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓡ ꓔ꓿ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓻ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓢꓶꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓘꓶꓸ ꓒꓴꓽˍ ꓟ ꓠꓻ ꓬꓲ ꓟ ꓔꓲ ꓗꓷꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓥꓪ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓐꓹ ꓥ ꓟ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓮ ꓪꓴ ꓐꓹ ꓔꓲ ꓐꓯ ꓠ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓮ ꓪꓴ ꓗꓷ ꓠꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓲꓹ ꓡꓶ ꓙꓳ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓐꓱ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓡ ꓡ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓒꓴ ꓟ ꓙꓲ ꓔꓲ ꓗꓷꓳ꓿ ꓦ ꓑ ꓡ ꓠꓲ ꓟꓳꓻ ꓓꓳ ꓑꓳꓹ ꓓꓳ ꓘꓪ ꓞꓶ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓘꓪ ꓞꓶ ꓒꓴ ꓟ ꓓꓲ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓡ ꓐ ꓡ꓿ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓡꓱꓻ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓶ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓘꓰꓼ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓩꓴ ꓠꓲꓹ ꓫꓱꓸ ꓫꓵ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓙꓳ ꓐ꓿ ꓧꓶ ꓒ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓒ ꓬꓳ-ꓦ ꓟꓯꓸ ꓟ ꓐꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓬ ꓝꓮꓲ ꓥꓪ ꓣꓳ ꓢꓶꓽ ꓪꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓖꓶ ꓫꓬ ꓔꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓧꓶ ꓒ ꓟꓴ ꓛꓲ ꓠꓹ ꓟꓴ ꓗꓴꓸ ꓞꓲ ꓣꓱꓽ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓔꓯ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓗꓪ ꓫꓸ ꓪ ꓕꓱ ꓡꓯ ꓧꓳ ꓕꓯ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓙꓲ ꓚꓳ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓥꓪ ꓔꓶ ꓚꓳ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓗꓴꓸ ꓙꓲ ꓙꓱꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓗꓳꓸ ꓐꓯ ꓡꓯ ꓧꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓬꓳ꓿ ꓪ ꓔ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓟꓳꓻ ꓓꓳ ꓟꓳꓻ ꓕꓳ ꓟꓽ ꓙꓳ꓾ ꓟꓳꓻ ꓕꓳ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓮ ꓑꓳꓸ ꓠꓴ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓐꓴ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓜꓽ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓢꓲ ꓖꓰ ꓔꓬ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓫꓱꓸ ꓙ ꓡ ꓐꓴ ꓢꓲ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓢꓴ ꓟꓸ ꓒ ꓬꓳ-ꓦ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓐꓰ ꓗꓴꓸ ꓙꓲ ꓙꓳ ꓟ ꓬꓲ ꓮ ꓟꓲꓽ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓐꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓟꓳꓻ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓡ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓠꓲꓹ ꓡꓱ ꓪ ꓕꓲ ꓡꓳ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓚꓱꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓒ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐ꓿ ꓢꓲ ꓒ ꓬꓲ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓐꓱ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓕꓽ ꓔꓲ ꓖꓶˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓛꓲ ꓶꓼ ꓙꓳ ꓫꓱꓹ ꓙꓳ ꓟ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓟꓴ ꓢꓲ ꓒ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓟꓴ ꓕꓲ ꓘꓹ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓬ ꓘꓶꓽ ꓡꓰ ꓒꓴ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓮꓸ ꓟꓴ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓲˍ ꓟ ꓙ ꓖꓴ ꓙꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓶꓻ ꓙ ꓚꓰꓽˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓴ ꓕꓳ ꓟꓽ ꓙꓳ꓾ ꓮ ꓟꓴ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓟꓳꓻ ꓓꓳ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓸ ꓟꓴ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓘꓶꓸ ꓛꓲ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓟ ꓬꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓐꓱ ꓙꓰ ꓠ ꓔ ꓟ ꓬꓲ ꓪ ꓔꓲ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓠꓹ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓜꓶꓻ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓪ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓗꓷ ꓪ ꓫꓵꓽ꓾ ꓠꓲꓹ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓪ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓰ ꓗꓴꓸ ꓙꓲ ꓙꓱꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓳꓸ ꓟꓴˍ꓿ ꓮ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓲꓽ ꓢꓯꓼ ꓕꓴ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓔ ꓙ ꓢꓴˍ ꓟꓬ ꓛꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓲꓼ ꓗꓷ ꓗꓪ ꓘꓴ ꓕꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓔ ꓙ ꓚꓱꓹ ꓙꓳ ꓗꓳꓸ ꓗꓷ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ꓿ ꓮ ꓠꓱ ꓗꓪ ꓟ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓘꓶꓽ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓔ ꓙ ꓗꓳꓸ ꓗꓷ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓔꓶꓸ ꓗꓪ ꓥ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓞꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓘꓴ ꓕꓲ ꓞꓳ ꓒꓬꓱꓼ ꓡꓳ꓿ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓖꓶ ꓚꓱꓹ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓞꓲꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓠꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓓꓴꓽ ꓙ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓼ ꓙꓳ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓲꓹ ꓦꓵ ꓪꓴꓸ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓾ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓲꓹ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓪꓴꓸ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓾ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓲꓹ ꓦꓵ ꓪꓴꓸ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓔꓲ ꓐꓯ ꓔꓬ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓲ ꓦꓵ ꓦ ꓐꓯ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓮ ꓚꓲ ꓚꓲ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓟꓬ ꓔꓶ ꓓꓳ ꓢꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓚꓲ ꓚꓲ ꓥ ꓪꓴ-ꓢ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓒꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓲ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓦꓵ ꓦ ꓔ ꓠꓽ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓡꓰ ꓦꓵ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓡ ꓟ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓔꓯ ꓦꓵ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓦꓵ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓔꓶ ꓗꓪ ꓥ ꓘꓶ ꓮ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓥ ꓘꓶ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓲ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓒꓴ ꓫꓵ ꓧꓪ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓫꓵ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓗꓷ ꓗꓹ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓠꓶ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓘꓪ ꓢꓯ ꓜꓽ ꓔꓯ ꓗꓶ ꓒꓴ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓒ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓶ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓔ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓠꓬ ꓗꓷ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓔ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓦ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓠꓲ ꓔꓲ ꓔꓳ ꓔꓲ ꓙꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓔꓬ ꓕꓲ ꓟꓶ ꓒꓴ ꓗꓪ ꓓꓵ ꓙꓳ ꓫꓵ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓟꓶ ꓒꓴ ꓠꓽ ꓟꓯꓹ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓥꓪ ꓦ ꓒꓴ ꓥꓪ ꓦ ꓒꓴ ꓐꓰ ꓔꓲ ꓔꓳ ꓒꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓔꓲ ꓗꓶ ꓖꓶ ꓜꓽ ꓪ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓫꓵ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓔꓲ ꓗꓶ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓟ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓫꓵ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓘꓴ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓛꓲ ꓢꓰ ꓐꓽ ꓬꓰ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓡ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓚꓲ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓚꓲ ꓛꓲ ꓚ ꓖꓶ ꓕꓽ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓙ ꓚꓱꓹ ꓘꓶꓸ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓫꓵ ꓔꓶ ꓮꓽ ꓪ ꓡꓳ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓗꓴ ꓗꓷ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓟꓶ ꓒꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓟꓽ ꓖꓶ ꓐꓷ꓿ ꓔꓲ ꓔꓴ ꓒꓴ ꓟ ꓥꓪ ꓦ ꓒꓴ ꓟ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓙꓲ ꓟꓽ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓐꓷ ꓐꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓴ ꓙꓲ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓫꓵ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓪꓴ ꓫꓵ ꓙꓳ꓿ ꓮ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓫꓸ ꓟ ꓠꓬ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓚꓲ ꓚꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓐꓱ ꓶ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓞꓲ ꓤ ꓡꓯꓹ ꓤ ꓐꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓶꓻ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓶꓻ ꓡꓯꓼ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓫꓵꓻ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓪꓴꓽ ꓟꓴ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓶꓻ ꓡꓯꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓔꓲ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓔꓬ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓗꓴ ꓡꓰ ꓟ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓲ ꓒꓴ ꓚꓱꓽ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓕꓴ ꓚꓱꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓡꓳ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓮ ꓟꓲ ꓦꓲ ꓙ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓔꓲ ꓒꓴ ꓘꓳ ꓗꓷ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓟ ꓠꓲ ꓜꓴꓻ ꓙꓳ ꓠꓲ ꓞꓯꓼ ꓞꓯꓼ ꓓꓳ ꓖꓴ ꓫꓵꓽ ꓜꓳꓽ ꓡꓰ ꓞꓯꓼ ꓞꓯꓼ ꓓꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓔ ꓠꓲ ꓓꓳ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓗꓹ ꓓꓴ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓗꓹ ꓓꓴ ꓔꓲ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓥ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓘꓹ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓜꓴ ꓟꓽ ꓘꓶꓸ ꓘꓹ ꓠꓲ ꓟꓬꓽ ꓠꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓔ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓡꓱ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓡ ꓢꓲ ꓓꓳ ꓙꓰ ꓐꓷ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓙꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓙ ꓠꓽ ꓔ ꓕꓲ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓔ ꓐꓯ ꓓ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓬꓲ ꓙ ꓔꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓴ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓙ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓖꓶˍ ꓟ ꓠꓽ ꓮ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓥ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲ ꓶꓻ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓝꓲ ꓮꓸ ꓟꓴꓽ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓠꓲꓹ ꓡꓵ ꓠꓯꓹ ꓪ ꓫꓵꓽ ꓚꓱꓹ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓷˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓣꓱꓽˍ ꓟ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓩꓴ ꓐꓰ ꓔꓲ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓣꓱꓽˍ ꓟ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓚꓱꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓶꓼ ꓙꓳ ꓫꓱꓹ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓔ ꓙ ꓢꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓡꓵ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓶꓼ ꓙꓳ ꓫꓱꓹ ꓙꓳ ꓮ ꓠꓱ ꓔꓯ ꓒꓴ ꓫꓵ ꓮꓲ ꓒꓴ ꓟꓽ ꓒꓴˍ ꓐꓰ ꓢꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓑꓯꓸ ꓙꓵꓽ ꓑꓯꓸ ꓠꓬꓲ ꓑꓯꓸ ꓟꓶ ꓛꓲ ꓟ ꓗꓷ ꓐ ꓡ ꓥ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓶꓼ ꓙꓳ ꓫꓱꓹ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓔꓲ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓥ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓪꓴꓸ ꓛꓲ ꓙꓳ꓿ ꓗꓴꓸ ꓡꓯ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓕꓳꓼ ꓟ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓣꓱꓽˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓡ ꓠꓬ ꓕꓳ ꓡ ꓟꓳꓼ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓴ ꓡꓯ꓿ ꓕꓳ ꓡ ꓟꓳꓼ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓡꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓜꓲꓼ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓜꓲꓼ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓜꓲꓼˍ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓥ ꓩꓴ ꓡ ꓠꓴ ꓥ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓖ ꓙ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓟꓳꓼ ꓕꓳ ꓟꓳꓼ ꓕꓳ ꓪꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓽ ꓜꓲꓼ꓾ ꓮꓸ ꓟꓴꓽ ꓪꓯꓼ ꓟꓽ ꓜꓲꓼ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓟꓴꓽ ꓕꓳ ꓡꓳ ꓥ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓟ ꓜꓲꓼˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓜꓲꓼ ꓐꓰ ꓗꓳꓺ ꓔꓯꓽ ꓢꓲ ꓡꓰ ꓣꓱꓽ ꓠꓸ ꓪꓴ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓟꓴꓽ ꓜꓲꓼ ꓢꓴ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓗꓳꓺ ꓦ ꓟ ꓮꓸ ꓟꓴꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓜꓲꓼ ꓟꓽ ꓙꓲ꓾ ꓜꓲꓼ ꓗꓷ ꓐꓰ ꓠꓬꓲ ꓔꓯꓼ ꓥ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓫꓬꓼ ꓑꓰꓺ ꓠꓸ ꓑꓰꓺ ꓟꓽ ꓠꓲꓹ ꓬꓲ ꓪꓴ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓟꓴꓽ ꓔꓯ ꓟ ꓬꓲ ꓗꓳꓸ ꓟꓶ ꓜꓲꓼ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓯ ꓟ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓗꓳꓸ ꓟꓶ ꓜꓲꓼ ꓔꓯ ꓣꓴ ꓠꓽ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓙꓽ ꓐꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓳ ꓡ ꓟꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓴ ꓡ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓲ ꓑ ꓙꓽ ꓥ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓝꓲ ꓩ ꓟ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓳ ꓡ ꓟꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓬꓲ ꓡꓰꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔ ꓙꓰꓳ꓿ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓰꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓗ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓐꓶ ꓞꓲ ꓘꓳ ꓡ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓘꓳ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓜꓶꓽ ꓡ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓲ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓲꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓸ ꓠꓸ ꓟ ꓚꓰꓼ ꓢꓴ ꓮꓸ ꓟꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓚꓰꓼ ꓗꓷ ꓢꓴ ꓮꓸ ꓟꓴ꓾ ꓚꓰꓼ ꓗꓳꓸ ꓗꓷ ꓟ ꓮꓸ ꓟꓴ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓬꓲꓼ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓙꓽ ꓐꓴ ꓟꓴꓽ ꓗꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓮꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓴꓸ ꓔ ꓐꓰ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴˍ ꓥ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓣꓱꓽˍ ꓟ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓜꓶꓽ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓴꓸ ꓡ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓐꓱ ꓣꓱꓽ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓗꓴꓸ ꓡ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓩꓴ ꓒ ꓥ꓿ ꓗꓴꓸ ꓡ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓞꓲꓼ ꓓꓽ ꓟ ꓥ꓿ ꓗꓴꓸ ꓡ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓲꓽ ꓟꓽ ꓚ ꓢꓴ ꓥ꓿ ꓗꓴꓸ ꓡ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓚꓱꓽ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓚꓲ ꓛꓲ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓲ ꓣꓱꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓙꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓠꓽ ꓟ ꓘꓶꓻ ꓛꓲ ꓣꓱꓽ ꓚꓵ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓟ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓢꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓽ ꓞꓳ ꓤ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓱꓸ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓢꓴ ꓐꓴ꓾ ꓮꓽ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓟꓲꓽ ꓔꓯ ꓟꓯꓻ ꓗꓴꓸ ꓗꓷ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓗꓷ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓙꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓒꓴꓽˍ ꓟ ꓡꓳ ꓖꓳ ꓠꓯꓸ ꓡꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓠꓽ ꓟ ꓐꓱ ꓬꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓹ ꓛꓲ ꓠꓲꓹ ꓥꓳ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓡ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓲ ꓢꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓠꓽ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓳ ꓡ ꓟꓴꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲ ꓣꓱꓽˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓯꓻ ꓔꓴ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓖꓶˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓙꓳˍ ꓡ꓿ ꓠꓴ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓙꓳˍ꓾ ꓠꓴ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓧꓪꓽ ꓗꓴꓸ ꓓꓵ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓙꓳˍ꓾ ꓕꓱ ꓟ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓔꓲ ꓖꓶ꓿ ꓠꓴ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓠꓲꓹ ꓙꓳˍ꓾ ꓠꓴ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓐ ꓡ ꓟ ꓥꓳꓽ ꓙ ꓙꓳˍ꓾ ꓠꓴ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓙ ꓐ ꓡ ꓟ ꓙꓽ ꓠꓲꓹ ꓙꓳˍ꓾ ꓠꓴ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓦ ꓗꓪ ꓟ ꓡꓲꓽ ꓫꓴ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓙꓳˍ ꓡ꓾ ꓠꓻ ꓓꓴ ꓓꓻ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓙꓳˍ ꓡ꓾ ꓠꓯ ꓞꓲꓼ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓙꓽˍ ꓡ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓒꓴ ꓫꓵ ꓙꓳˍ ꓡ꓾ ꓠꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲ ꓟꓲꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓯꓻ ꓔꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼˍ ꓟ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓛꓲ ꓣꓱꓽ ꓚꓵ ꓓꓰꓽ ꓡꓰˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓤ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓟꓴꓽ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓡꓳ ꓡꓳˍ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓟꓴꓽ ꓟ ꓔꓯꓹ ꓬꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓳ ꓡ ꓟꓴꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓗꓳꓸ ꓟꓶ ꓜꓲꓼ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼˍ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓯꓻ ꓙ ꓗꓷꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓲꓸ ꓟꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓥ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓗꓳꓸ ꓟꓶ ꓜꓲꓼ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓝꓲ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓴ ꓓꓲꓽ ꓡꓰˍ ꓟ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲ ꓟꓲꓽ ꓔꓯ ꓟꓯꓻ ꓙ ꓢꓴ꓾ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲ ꓟꓲꓽ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓗꓴꓸ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔꓳꓹ ꓙ ꓢꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶˍ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓣꓱꓽˍ ꓟ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓐ ꓡ ꓢꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓛꓲ ꓣꓱꓽ ꓚꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓗꓷ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓔꓴ ꓓꓴ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲ ꓐꓰ ꓗꓷ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓶꓼ ꓙꓱ ꓫꓵꓸ ꓙꓱ ꓝꓲ꓿